สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะเป็นเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้า มื้อนี้ก็จะบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดโอกันนั่นล่ะจ้า มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวไส มาติดตามกันจ้า นี่ เสร็จแล้วคุณชายเฮาก็พาออกเดินทางไปเลยจ้า มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีเนาะจ้า บ่มีแดดเลยพุ้นน่ะ บรรยากาศเป็นใจจ้า เสร็จแล้วทอฟฟี่ก็จะมาฮอดวัดนั่นล่ะจ้า เดินทางมานำกัน มื้อนี้ก็จะเป็นมาห้าคน หลังจากที่มาฮอดวัด เฮาก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะจ้า ก็จะมาจุดธูปจุดเทียน ขอพรอธิษฐานก่อนจ้า มาฮอดหม่องเพิ่นแล้วนะ ก็ต้องมาเคารพบูชาเพิ่นก่อนเนาะจ้า มาจุดธูปจุดเทียนถวายเพิ่นจ้า อันนี้ก็จะเป็นวัดดอนใหญ่เนาะจ้า วัดดอนใหญ่อยู่ปทุมธานีเด้อจ้า ผู้ใดมาเที่ยวก็มาก็ได้เด้อจ้า วัดนี้งามงามพุ้นน่ะ คนก็หลายหลายจ้า มื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์น่ะนะ คนก็จะหลายจักหน่อยเนาะจ้า พุ้น เมืองทอฟฟี่ก็ขอพรไหว้พระก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วคุณชายเฮาจ้า นี่ บ่ลืมที่จะขอเลขเด็ดเนาะจ้า พุ้นน่ะ มาจุดธูปกันก่อนจ้า เอาเลขเด็ดก่อนน่ะนะ มาฮอดวัดแล้วเนาะ นี่ เสร็จแล้วเพิ่นก็จุดแล้วเพิ่นก็ถ่ายรูปไว้เด้อจ้า เสร็จแล้วทอฟฟี่ก็ย่างเข้ามาตรง อันซุ้มพญานาคหั้นนะจ้า ความยาวเพิ่นแบบว่ายาวเด้อจ้า ย่างเข้ามาพุ้นน่ะ งามงาม คนก็หลายจ้า บรรยากาศก็ดี แดดก็บ่มีเลย นี่เบิ่งทอฟฟี่ก็ย่าง มีแต่คนอ้วนๆ ย่างไปตุ๊ปูตุ๊ปูอยู่สองคนเนาะ พุ้นน่ะ มาจ้า มาชมบรรยากาศนำกันเด้อพุ้นน่ะ วัดนี้ทอฟฟี่ก็เคยมาเป็นเทื่อแรกคือกันจ้า ก็ประทับใจอยู่เด้ เพราะว่า บรรยากาศร่มรื่นจ้า พุ้นน่ะ งามงามจ้า อันนี้เพิ่นก็กำลังบูรณะสร้างอิหยังหลายอย่างจ้า แต่ว่าน่าจะแบบงามกว่านี้อยู่จ้า แต่ว่าส่ำนี้ก็งามคักแล้วพุ้นน่ะ แล้วพวกทอฟฟี่ก็ย่าง อันนี้มาได้ครึ่งทางจ้า ก็จะพบกับ เนี่ย พญานาคแบบนี้เลยเนาะจ้า แบบงามงามจ้า เบิ่ง ทอฟฟี่ก็เห็นแต่แบบเขาเว้ากันเนาะจ้า ก็บ่เคยมานั่นล่ะจ้า มีโอกาสก็เลยได้ชวนกันมานั่นล่ะจ้า เบิ่งคุณชายเฮาก็ถ่ายรูปอิหยัง เฮ็ดหน้าตาอิหยังบู้จ้านั่นน่ะ นี่เสร็จแล้วพวกทอฟฟี่ก็ย่างกันไปต่อจ้า ถ้าผู้ใดย่างบ่ไหวหรือว่าแบบบ่อยากย่างไกลจั่งซี้ เพิ่นก็มีรถรับส่ง รถแบบว่ารถพาท่องเที่ยวอยู่เด้จ้า พวกทอฟฟี่ก็บ่ได้ขึ้นดอกหว่า แต่ก็ย่างชมบรรยากาศเอา มันก็จะเร็วกว่า เพราะว่ามื้อนี้คนมันก็หลายอะนะ คนก็รอขึ้นรถกันเต็มเลยจ้า นี่เสร็จแล้วพวกทอฟฟี่ก็ย่างมาฮอดหม่องชมบรรยากาศชมวิวจ้า พุ้นน่ะ บรรยากาศก็ดี วิวก็งามเนาะจ้า มาเด้อจ้า มาชวนให้มาเที่ยวเลย ต้องมาเห็นกับตาเนาะจ้า ก็จะงาม เห็นกับตา เห็นของจริงก็สิงามกว่านี้จ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะจ้า ที่เขาเว้ากันเนาะ ที่เขาถ่ายคลิปกัน นี่ พญานาค อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะจ้า ทอฟฟี่ก็บอกว่าเป็นน้ำเพิ่นดอกจ้า นี่ข้างในข้างหลังก็จะย่างเข้ามา มันก็จะมีโซนทำบุญแบบนี้ล่ะจ้า นี่ ทุกคนก็มาขอพรกันล่ะจ้า ผู้ใดมีโอกาสก็ได้มาขอพรกัน ของขายก็หลายจ้าอยู่นี่น่ะ ของขายยาวตลอดสายเลยจ้า ถ้าผู้ใดเมื่อยก็มีหม่องพักหม่องเซา นี่ ทอฟฟี่ก็มาย่างชมบรรยากาศ ตอนแรกว่าสิกลับเด้อจ้า ก็เลยย่างเข้ามาชมตรงนี้ก่อนนะนะ คุณชายเฮาก็มา ขอพรแล้วก็มาโยนเหรียญก่อนจ้า พุ้นน่ะ ของก็ขายตลอดทางตลอดสายเลยจ้า นี่ล่ะจ้า มีของขายตลอดสายตลอดแนวแบบนี้เลยจ้า จ้า นี่รถรับส่งเพิ่นก็สิมีแบบนี้เลยจ้า ผู้ใดเมื่อยก็ขึ้นได้ เสร็จแล้วพวกทอฟฟี่ก็ย่างข้ามฝั่งมาอีกจ้า มาไหว้หลวงปู่ก่อนนะจ้า แล้วก็มาไหว้พระในโบสถ์ก่อนจ้า โบสถ์เพิ่นก็งามงามนี่จ้า และสำหรับมื้อนี้ก็อิ่มบุญกันทั่วหน้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า